Kàngpè dòng taq shóngshø̀ng we nvmchvng rìé, pàmvrà. Dèyaq gø Galati lèga 5 tut taq shànshér pvlàcè kèní shí long we angshí rì dang dèyaq gø dvdvmlv́m waí. Shànshér pvlàcè angshí mv̀ng nø shóngnøt, dvbùnøt, mòngzø̀lnøt, nøt yv̀ngnøt, mvkok dvdínøt, nøt shvlánøt, nøt tǿng kv́mv́m vrv̄mnøt, nøt kvnnøt, vdè góng vpdv́ngshì we yarì íe. Yadv́ng pv̀n svng vgá mò we dvrá nø màvl. Rø bǿshà we shànshér lèga ciqrì taq lèaq mìaq taq gø tiq pv̀n lashì nøpshà. Akvt zv̀n dvtut nø mvkok dvdínøt wa kà svng dvdvmlv́m waí. Mvkok dvdínøt wa we nø kàí wa mvdv̀m nv̀mpàng shvlē wa mø̀í we vdòngnøt shvlánøt vl dø wurpøq wurnìmcè zúshì nø vsvng kaq zíò we, vsvng kaq shàá mò we, vsvng kaq tubúmshú wáshì we, vsvng tiq gǿ dvpvt nònggùn kùngwà wáshì we svng gø tvnuò we íe. Nøngmaq rvcv́ngcèrì nø jø̀ngjǿng ni yadø í we vsvng vpo lú ngì høshaq Gvray Gvsvng shànshér we pvlàcè taqkèní cúnshì svng wáshìlv́m rvtnø gø gvzà chaq we íe. Vrá nøt shvlá nøt wae, vsvng kaq nà dvrvt mvwa, kagǿ svng gø dvchá chá shóngshì nø vrv́m rá sháshì we, vsvng zǿmdv̀ng yv́ngø dvbvng nishì we, døngman lòng dìng lòng svng shóngshì we, Gvray kaq vpǿ svre sháò nøt vl we, yadø í rì svng shø̀ nò we íe. Yarì nø gvzá shvla we nøt shvlá nøt rì íe. Yadø í we nøt zv́ngshì gǿ nø jø̀ngjǿng Gvray mv́rdv̀ng taq, svng mv́rdv̀ng taq zìdvng vl we, gvzà pǿ we vsvng tiq gǿ íe. Vrá nø nøt tǿng kv́mv́m vrv̄m nøt wae, kv́mnøt dang taq dv̀ngshv́l dv̀ngpo mvwáshì, mvyø̀n bv̀nlì mvwa, gv̀msùng vshé lún bǿò kvt nø nøt vwv̄lshì we màvl. Kayv́ng tuq nìgø nøt døng we, wo bv̀nlì taqø nøt tøp we svng wae. Yalòng nø Gvray pvlàcè dòng taq v́l døng we shálv́m, shànshér pvlàcè angshí taq gv̀ngshí shí we vsvng tiq gǿ í we shálv́m tiq pv̀n íe. Vrá zv̀n dvtut nø nøt kvn nøt wae. Nøt kvn nø wa we nø shaqcv̀m we nònggùn màvl we svng mvwa. Kàng Yesuí ngà nø nøt kvn nø cipshø̀nge wae. Wervt nø kàngpè Yesu nø wurgang taq shì yv́ng høq kà tá bǿí wa nø rø we. Yesu Kristu vdòng tø vzvng we nøt yalòng namaq vdòng taq gø laq vl wae. Rvt nøt kvn nøt wa we nø jórnònggùn tiq pv̀n lè íe. Nøt kvn nøt vl vsvng tiq gǿí wà lú ngò lòng nø nònggùn vl we dvtánshìe. Nøt kvn e nøt yv̀nge wa lòng lvjø̄m nø kadv́ngte màsháì. Nøt kvn vsvng tiq gǿ nø vsvngí lé ra we ínìgø nøt vsor we màvl, tvlē teqshìlv́m màdvda mò. Vsvngí shvngøt we kà svng tá wáshìe, dvzv́r kà svng gø tàe, vlé bǿò kvt léng bǿngá wa shǿn kvmshìe, vsvng nvngv̀nshà wa we màvl. Yalòng nø Gvray Gvsvng pvlàcè taqkèní shí we nøt kvn nøt taq dvtánshì long we bv̀nlì rì íe. Vrá nø dègóng vpdv́ngshì we wae. Shagóng nøt svng dvshø̀mlv́m rvt wa wá mvyǿ we í dv́ngte svng mvwàlv́m, màv́mlv́m, mvcv̀nlv́m, vdè tiq góng køp svng vyáshì nø nøt shvriqshì lòng svng wa we íe. Gvray dvráí vgám we kapv̀n svng gø mvwàlv́m, vdè tiq góng køp svng mv́ngshèr dø rvdashì lòng svng gø wae. Yalòng nø Gvray ang pvlàcè taqkèní Gvray angcè tiq gǿ dòng taq dvtánshì long we, shí long we angshí rì íe wae. Yadv́ng pv̀n svng vgá mò we dvrá nø màvl wae. Shànshér pvlàcè taqkèní shí we angshí yarì nø Gvray shóngwámshì we angshø̀ng mang rì íe. Vsvng nø yadø shvlá vtv̄ng we vjàng laqyà taq cúnshìlv́m dvráí nø vsvng kaq dvtú we íe. Gvray shóngwámshì lòng svng wàlv́m dang nø dvráí màgá mò wa nø shvngøt we kà rì íe. 24 ciq taq gvrølv́m íe. Wervt nø Kristuò rì angmaqí nø góngsha svng gø, góngsha mapnøt svng gø ròwa wurgang taq vtaqshaq íe. Èyv́ngø Kristuò rì angmaqí nø shagóngò bv̀nlì rì svng jòr nø angmaq nø jòr mvdv̀m jòr we vsvng rì íe wa nø dvtá nò we íe. Kàngpè Yesu wurgang tø̀ng mvdv̀m nøngmaq tvlē vtaqò weí nøngmaq mvrà dvkà èwaqaì we taq svngli góng nøt bv̀nlì yarì shvngbe vbáì. Mvrà nvng shìlòng svng nònggùn zíò we svngli góng mapnøt bv̀nlì shvngbe svng vtaqshaq íe wae. Gvray angcèí v́mshà dá ngí svngli góng mapnøt bv̀nlì rì svng wá mv̄nshàì kvt nø kàngpè Yesu svng vrá tiqkvt nøngmaqí vtaqì we í longe wa nø Hebru lèga 6 tut 6 ciq taq gø yarì mvshǿl dvtut wedø rū yà ngà. 25 ciq, nøngmaq nø shànshér pvlàcè taqkèní cúnshàì kvtkèní nø tvrà cà nì lòng gø shànshér pvlàcè taqkèní cv̀nlv́m waí wae. Shànshér pvlàcèí shøl we tvrà nø dvrá anglí dang tvrà mø̀í, svngli góng bv̀nlì cv̀nlv́m tvrà gø mø̀í. Werì dang nø kàngpè Yesuí vtaqshaq íe. Akvt nø tvrà angshv́r tiq hwáng taq nøngmaq svng ètóngà bǿshà. Kàngpè Yesuí ètóngà bǿshà we tvrà angshv́r we hwáng shànshér pvlàcè kèní shøl nø dìlv́m tvrà we hwáng taq dì wa nø nøngmaq svng dvshat we íe. 26 ciq taq nøngmaq dvhø̀ taq vwawa dø dvgùng húng láshì we gø laq màvl. Tasv̀ng tàle vshø̀mke we gø laq màvl. Tasv̀ng tàle nezà we gø laq màvl. Shagóng nøt vbá we rvgaq dvgùng í dv́ngte nø dvgùng húng wa íe. Yv̀nggùng gùng zá nò we màvl. Dvgùng láshì we bv̀nlì nø gvray nǿmshì pv̀n bv̀nlì í we shànshér lèga mvme yv́ng shø̀n yà ngà. Wervt shvla we bv̀nlì angpv̀npv̀n dv́ng wá èlún bǿò nìnø dvgùng láshì nø mvrà. Dvgùng láshì gǿ ang vzv̀ng lap taq nø vdvpshìlv́m lòng vtúnglv́m lòng v̄le wa nø lè shànshér lèga taq shvngøtne. Dvgùng láshì weí nø pà tiqpv̀n vjú lúnlv́m màvl. Lv̀ngdø̀m nø shvraqshìlv́m vyǿmlv́m lòng wa í longe. Shúm dø ní tasv̀ng tàle kapøt vlá we neza we laq màwa laq màvl wae. Yadang nø vzv̀ng kaq shagóng nøt bv̀nlì dang taq yv̀ng bǿshà tá bǿshà lòng íe. Pàrøt nø yalòng vnv́n ma nò ma shagóng zv̀n vsv̀ng dvhø̀ taq ang kvtkvt bungsháò we bv̀nlì mvgv́m rì í rvtnø yarì taq nøngmaq màléshìlv́m dvshat we nònggùn zi we kàrì íe. Dèyaq mòngkà gø yadv́ngte taq lànglv́m íe. Shvngbe svng pàmvrà wvnge.